He uănh ndrel tâm samƀŭt Luka, nkô̆ 22, trong 41 tât ma 48. Nkô̆ 22, trong 41 tât 48. Păng lah pô a, pô ri păng hăn ngai ta phung nây, klŭp lŭ, jêh ri chon mon kŏ mŏk mbơh sơm pô aơ. Hơi Mbơ̆, tơlah may ŭch, ăn ngai kachok a đah gâp tĭng nâm nau may ŭch, mâu geh tĭng nau gâp ŭch ôh. Dôl nây du huê tông păr ueh tă bơh trôk tâm mpơl ma păng, gay ƀư katang păng gŭ tâm nau rngot, gŭ tâm nau rngot ngăn. Păng mbơh sơm katang lơn đŏng, jêh ri dak rhal păng tâm ban nâm bu hŏch mham tâp ta neh âk ngăn. Jêh ri jêh mbơh sơm păng dâk jêh ri hăn ta phung oh mon păng. Păng saơ phung nây gŭ bêch, jêh ri jêng gŭ bêch jêh ma nau rngot. Jêh ri păng lah ma phung nây: Moh ƀư khân may bêch? Dâk hŏm, jêh ri mbơh sơm, pô ri mơ khân may mâu tâp tâm nau ndơm. Dôl păng ngơi a geh du phung âk tât nơm jao rnha Yuđa, du huê tâm phung 12 nuyh oh mon. Hăn ta năp phung âk nây, păng hăn tât ma Brah Yêsu gay ma chŭm păng. Brah Yêsu lah ma păng: Hơi Yuđa, ma nau chŭm may ƀư lăng ma Kon Bunuyh? Ay sĭn nau khlay ngăn nê, ma he tâm măng a. Nê he saơ ngăn yơh. Brah Yêsu, Brah Yêsu ăt tơlah păng jêng Kon Brah Ndu, păng hôm e chon mon kŏ mŏk mbơh sơm dăn ma Kôranh Brah. Păng ŭch tâm mpơl nau păng njŭr săk tâm ban ma kon bunuyh ăn ma phung he. Jêh ri păng mbơh sơm ma mbơ̆ păng, păng lah: Hơi Mbơ̆, nau a săn may sŏk lơi nau a ma gâp, ƀư nau a tĭng nau may ŭch, mâu di tĭng nau ma gâp nau ŭch ôh. Nê jêng nau khlay ma phung he, Kôranh Brah ăn ma he, ăn he gĭt njŭr he nơm ta năp Kôranh Brah. Yorlah ŏk phung he găn nau jât, nau jêr, gay tă he chuêl Kôranh Brah. Mông nê yơh păng ŭch ăn he kah gĭt ma păng, ăn he jao nau rêh he ma Kôranh Brah. Nê jêng nau khlay ngăn ma phung he. Si panăp răng ê lah he, rbăng ăp lơ dăn gâp găn mbơh sơm, si dăn phung he nhŭm măt. Tâm kon nơh, mâu geh đŏng nau gĭt, nau blao dơi, rbăng nau ngơi khlay may, ê Mbơ̆ Brah Ndu. Sĭ may gŭ ndrel kon, ê Mbơ̆ Brah Ndu ah, ăn may ngơi panăp, si kon ngơi pakơi, ê Mbơ̆ Brah Ndu. Ăn phung ƀon lan may dơi saơ nau yô̆, nau rŏng tă bơh may, ê Mbơ̆ Brah Ndu ah. Yor may rŏng ma hên ngăn hôn ngên, ê Mbơ̆ Brah Ndu, ăn kon may nơm jŭr ta neh ntu ah, ê Mbơ̆ Brah Ndu ah. Dơn nau ngih nji nơm ma phung hên, ê Mbơ̆ Brah Ndu. Srăng nê nau kon dăn, kon khlay may Yêsu Krist. Amen. Nê, nau khlay ngăn ma phung he. Brah Yêsu gŭ tâm nau rngot hông ngăn ngên, păng mbơh sơm katang, jêh ri dak rhal păng hŏch nâm bu mham. Mhâm tât lah nau nây. Yor ma phung he. Păng ŭch mpơl nau păng rŏng ma phung he, mâm he ƀư. Ăn tih gĭt năl nau păng rŏng ma phung he mông nar. Dôl Brah Yêsu mbơh sơm ma lĕ nuih n'hâm. Ma phung oh mon păng gŭ lêng gêr, mâu gĭt saơ ôh nau jŏk, nau jêr, Kôranh Brah Yêsu, păng hŏ saơ lor ti tiê sih. Tĭ pa đăng he nar aơ. He găn nau jŏk, nau jêr, ƀiălah phung pachau pa ma he. Păng mâu gĭt ôh nau he găn nê. Nê yơh, he nau ma Kôranh Brah, sĭ nau play ngăn. Ăn he lĕ êt kuel nâm mbơh sơm ma păng, dăn păng kơl he a mông nar. Sri tâm. Nê, 48. Yuđa, păng jêng bunuyh Brah Yêsu gĭt, păng jêng oh mon ma Brah Yêsu. Nơm nê jêng nơm mlăng leo phung kahan hăn nhŭp Brah Yêsu ta Gêtsêmanê nê. Nê yơh jêng he saơ. Gĭt ôh, phung chau meng ma he, bu nâm ueh, bu nâm mhĭk ma he, he knơm ngat nau ma Brah Yêsu he dơm. Yor lah păng, yor he, păng dơn nau ndih nji, păng dơn nau khât ta si tâm rkăng ma he. Tu nê yơh, Yuđa, păng ŭch nkoch ma phung kahan, nê, păng mpơl, păng chŭm Brah Yêsu, lăng păng gĭt Brah Yêsu nê yơh jêng bunuyh khân păng joi. Mâm he saơ. Tơlah bunuyh he rŏng nê, nâm mơ he dơi, tơlah bunuyh he rŏng, he ôch, nâm mơ, lah gĭ lah bunuyh he chŭm, nâm mơ yơn pre nê, păng ăch lăng ma Kôranh Brah Yêsu, păng ăch phung nê, yor ma prăk, păng lăng Brah Yêsu, ăn bu nhŭp Brah Yêsu. Ăn ma phung Pharisi gĭt năl Brah Yêsu, jêng bunuyh khân păng ŭch nhŭp. Pô ri, Brah Yêsu ôp Yuđa: Hơi Yuđa, moh nau may chŭm nê ƀư rlăng ma Kon Bunuyh? Brah Yêsu păng mâu knŏng nkoch nau rŏng dơm ôh ma phung he. Ƀiălah păng mpơl nau rŏng nê ma rnglay săk păng nơm ma he. Muh măt păng dơn nau bu dong bu mbang, dơn nau ndih nji, gay ma ăn he geh nau rêh. Păng mâu nhhuach ôh nau rêh păng, gay ma he geh nau tâm rklaih. Yơn tâm trong tâm a, gâp sŏk ta trong Yôhan, nkô̆ 15, trong 13, păng lah: Mâu geh nau rŏng têh lơn yor mĭt jiăng nsher nau rêh păng nơm. Mâu hôm geh bu êng dơi kơl he. Mâu hôm geh nơm êng dơi khât, dơi ntrok yor nau tih he. Yor păng lah: Rnoh ma nau tih jêng nau khât. Nê yơh Kôranh Brah Yêsu păng khât ntrok he, păng dơn nau khât nê ta si tâm rkăng yor he. Lah ueh ma Brah Ndu, nau ngơi păng sĭn phai ngăn ma phung he. Tâm gâp nơh kpah đŏng nau gĭt nau blao. Tâm phung he kơl mbơh sơm đŏng ma gâp. Ăn gâp blao ngơi ntoh lơn panăp ta. Gâp mâu geh đŏng nau êng. Jêh, jao mâm năm lơ program.